Yá'át'ééh nááná. Aadę́ę́' nóyáhígíí ahéhee' dooleeł aadę́ę́'. This is our Navajo 2, Lesson 13, Hajíínáí pass off. Okay, the pass off. So, Ni' Ałníí' Neeyání Ni' Hodiłhiłdi Áłtsé Hastiin dóó Áłtsé Asdzą́ą́ dóó Mą'ii dóó ch'osh ła' áyiilaa. Question. Da' Ni' Ałníí' Neeyání Ni' Hodiłhiłdi Áłtsé Hastiin dóó Áłtsé Asdzą́ą́ dóó Mą'ii dóó ch'osh ła' áyiilaa? Aoo', Ni' Ałníí' Neeyání Ni' Hodiłhiłdi Áłtsé Hastiin dóó Áłtsé Asdzą́ą́ dóó Mą'ii dóó ch'osh ła' áyiilaa. Dólii dóó tsídii ayóogo dadootł'izhígíí Ni' Hodootł'izhdi baa íldee'. Háísh Ni' Hodootł'izhdi baa íldee'? Dólii dóó tsídii ayóogo dadootł'izhígíí Ni' Hodootł'izhdi baa íldee'. Anaasází Ni' Haltsodi baa íldee'. Anaasází háadi baa íldee'? Anaasází Ni' Haltsodi baa íldee'. Ni' Halgaidi wíineeshch'į́įdii haazh'eezh. Da' Ni' Halgaidi wíineeshch'į́įdii haazh'eezh? Aoo', Ni' Halgaidi wíineeshch'į́įdii haazh'eezh. Hajíínáí binahjį' óhoo'aah biniyé hane'. Ha'át'íí biniyé hane'? Hajíínáí binahjį' óhoo'aah biniyé hane'. Okay, that's your pass off.